Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adama bil ilmi wal amal ala sairil alam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anam wa ala alihi wa sahbihi dawil kiram. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas. Pertama-tama, tanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana Allah nyang ka geupeuleubeh geutanyoe aneuëk Adam deungon ka geujok iéleumé, keumudian lheueh na iéleumé geutanyoe amal, meubanta bandéng deungon makhluk-makhluk nyang laén. Keumudian rahmat dan seujahteura seulalu uléh Allah geubri keupada Nabi geutanyoe, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seuluruh keuluwarga dan sahabat beliau sekalian. Keumudian, marilah dalam keuseumpatan nyoe geutanyoe deungoe saboh hadis nyang meunyangkot deungon keuleubihan geutanyoe seumbahyang witir. Seumbahyang witir nyoe seubeuna jih hana meusyih bak buleuen Ramadhan. Bahkan tieb-tieb malam lheueh seumbahyang Isya dan nyang leubeh gét jih seumbahyang keuneulheueh bak akhé malam. Nah, seumbahyang-seumbahyang laén geutanyoe peuakhé witir nyoe. Maka witir meunyoe kon buleuen Ramadhan hana sunat beurjamaah. Witir bak buleuen Ramadhan sunat beurjamaah. Keumudian dalam keuleubihan witir geutanyoe nyang taseumbahyang tieb-tieb malam, sebagaimana hadis nyang geurawi oleh Abu Daud dan laén Abu Daud, "Innallaha amaddakum bi salatin hiya khairul lakum min humurin na'am, wa huwal witru, faja'alaha lakum minal isya ila tulu'il fajri." Seusunggoh Allah ka geupeuleubeh geutanyoe seulaku hamba Gobnyan ataupun umat Muhammad deungon saboh seumbahyang. Hiya nyang seumbahyang nyan leubeh gét bagi geutanyoe daripada ka tasi saboh binatang teurenak, itulah unta nyang beuwarna mirah. Nah, karena unta mirah nyoe teumasok unta nyang paleng mulia bak ureuëng Arab. Jadi, seolah-olah tanyoe tieb-tieb malam ka tasi saboh unta nyang mirah. Nyoe dum keuleubihan witir. Teuma toh seumbahyang nyang meukeusut Nabi leubeh gét bak gata nibak ka tasi unta nyang mirah, wa huwal witru. Dianya nyang seumbahyang nyang gét nyan, itulah seumbahyang witir. Faja'alaha, maka geupeujeuet uléh Allah witir nyan keu geutanyoe, óh lheueh teumayang Isya hingga teubiet fajar. Jadi, habéh watée hingga teubiet fajar. Teuma rakaat jih sebagaimana geurawi uléh Aisyah radhiyallahu anha, "Ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazidu fi Ramadan wala fi ghairihi ala ihda asyara rak'atan." Tiada ada Rasulullah geutamah, baik bak buleuen Ramadhan, baik bak bukon Ramadhan, hana geutamah lé Rasulullah witir ateueh 11 rakaat. Memang nyang paleng le rakaat witir 11 rakaat. Nabi hana geutamah di ateueh 11, baik bak buleuen Ramadhan geukeureuja ataupun bak buleuen laén. Karena witir nyoe hana meusyih buleuen Ramadhan. Nabi hana geuleubeh bak 11 rakaat. Teuma nyang tanyoe teumayang, Nabi pih geukheun, "Man ahabba an yutira bi khamsin falyaf'al." Barang sigasoe galak keuneuk witir limong rakaat, silakan keureuja, kheun Nabi. "Au bi salasin falyaf'al." Ataupun lhèe rakaat, silakan keureuja. Lagèe tanyoe tieb-tieb malam lhèe rakaat. Ma tapasu lhèe rakaat nyoe, karena seumayang malam nyoe leubeh gét dua boh sigoe saleuem. Teuma lantaran lhèe, dua boh sigoe saleuem, saboh teuk sigoe saleuem. Seumayang lhèe, falyaf'al kheun Nabi. Au biwahidah falyaf'al. Ataupun saboh mantong, jeuet cit kheun Nabi, falyaf'al. Ha, saboh rakaat mantong jeuet. Itit engkeu mana jih ganji. Hadis nyan geurawi oleh Abu Daud deungon isnad nyang sahih. Keumudian dalam keulebihan geutanyoe ibadat nyoe khusus nyang meunyangkot deungon seumbahyang, sebagaimana hadis Rasulullah, "Lamma khalaqallahu ta'ala Jibril alaihi salam ala ahsani suratin, wa ja'ala lahu sittami'ati janahin, thulu kulli janahin ma bainal masyriqi wal maghrib, nadhara ila nafsihi, faqala, 'Ilahi, hal khalaqta ahsana suratin minni?'" Oleh Nabi na geurawi saboh hadis, manakala lheueh geucipta lé Allah malaikat Jibril, ala ahsani surah, ateueh seudhét-dhét rupa. Dan geupeujeuet lé Allah Jibril nyoe 600 boh sayeuep. Tieb-tieb saboh sayeuep lebar jih antara masyriq dan maghrib. 600 boh sayeuep, raya saboh-saboh sayeuep antara masyriq dan maghrib. Lalu lheueh geupeugét lé Allah Jibril, nadhara ila nafsih, geukalon Jibril bak tuboh droe gobnyan. Embang geukalon bak tuboh droe gobnyan, ala ahsani surah, ateueh seudhét-dhét rupa. Embang geukalon dhét that rupa, lalu geukheun lé Jibril. Peue kheun lé Jibril, "Hal khalaqta ahsana surah minni?" Ya Allah Taala, na neupeugét makhluk laén nyang leubeh dhét bak lôn? Peue geujaweueb lé Allah, "La, hana kheun Tuhan. Gata paleng dhét." Lalu watée peugah dhét that hana makhluk laén, faqama Jibril, geudong Jibril, wa shalla rak'ataini, geuseumbahyang dua rakaat. Syukran lillah, terima kasih keu Allah. Ya, bak geupeugét dhét that rupa, hana makhluk laén, geusyukur uleh malaikat Jibril nikmat Tuhan. Kiban cara syukur, ngon lewat seumbahyang. Lalu, faqama fi kulli rak'atin isyrina alfa sanah. Geudong lé Jibril tieb-tieb saboh rakaat 20 ribée thon. Saboh-saboh rakaat, berarti dua boh rakaat, 40 ribée thon. Jadi, geuseumayang dua rakaat lé Jibril, 40 ribée thon. Geutanyoe taraweh sijeuem mandum. Ha, 20 rakaat, ngon Isya sijeuem mandum. Nyoe Jibril dua boh rakaat, 40 ribée thon. Geuseumbahyang, geusyukur nikmat Allah. Geuterima kasih nikmat Allah. Lalu, falamma farigha minas shalah, lalu óh lheueh seumayang Jibril, geukheun lé Tuhan, "Ya Jibrilu, abadtani haqqa ibadati, wala ya'buduni ahadun misla ibadatika." Ka gata ibadat keu lôn, kheun Tuhan bak Jibril, "haqqa ibadati, keubiet-keubiet gata ibadat keu lôn. Hana gohlom na makhluk laén dua rakaat 20 ribée thon seumayang, hana." Geutanyoe dua rakaat meu 2 minét hana teumeung trok, hana barang. Ya, keubiet gata ibadat. "Wala ya'buduni ahadun misla ibadatika." Gohlom peureunah, kheun Tuhan, na diibadat lé hamba-hamba laén lagée ibadat gata gohlom na. Ma Jibril meukeumeunan, kon terima kasih sigoe teuk nyan. Lakin, kheun Tuhan, tapi, yaji'u fi akhir zaman, tapi akan datang teungoh bak akhé masa, nabiyyun karimun habibun ilayya. Nabi nyang mulia geunaséh ulôn, kheun Tuhan. Bak akhé zaman teungoh. Karena watée geupeugah nyoe, Nabi gohlom geubangket lé Allah. Nyoe watée lheueh peugét Jibril roh jih, ka meuploh ribée thon ka. Ha, jadi singoh, akan na singoh. Sidroe makhluk Nabi nyang mulia geunaséh lôn, kheun Tuhan. Kiban teuma dikatakan makhluk nyan Muhammad. Jadi gohlom lahé Nabi ka geuceurita Jibril, nyoe akan lahé teungoh bak akhé masa, nama Muhammad. Walahu ummatun dhaifah, dan Muhammad nyan umat nyang leumoh-leumoh. Mudhnibah, lagi nyang meudosa-dosa. Óh lheueh leumoh, desya macam-macam, meuleuk kapeuk dosa. Yusalluna, jiseumayang uleh awaknyan dua boh rakaat, ma'a sahwin wa nuqsanin, beuseurta watée seumayang tuwoe nyoe, tuwoe jih, kureueng disinoe, kureueng disideh. Hana treb jiseumayang, fi sa'atin yasirah, lam watée seupat. Ya, kheun Tuhan. Tapi tuwoe nyoe, tuwoe jih. Dan pikiran wa afkarin kasirah. Teungoh seumayang, teuingat keunoe, teuingat keudeh. Wa dzunubin kabirah, dosa rayeuk-rayeuk tu. Nyan umat nyang bak akhé zaman teungoh. Fawa izzati, maka demi keutinggian lôn kheun Tuhan, wa jalali, keubeusaran lôn kheun Tuhan, inna salatahum ahabbu ilayya min salatika. Seusunggoh seumayang awaknyan leubeh galak keupada ulôn nibak seumayang gata, hai Jibril. Ha, pakriban geuboh yum ibadat nyoe lé Allah. Jibril ka 40 ribée thon dua boh rakaat, meuhai ata tanyoe. Hana trok meudua minét, dua boh rakaat, lam keuadaan lalée tuwoe nyoe tuwoe jih, mantong meuhai ata tanyoe. Nyoe dum luwah that rahmat Tuhan keu umat Muhammad. Leubeh galak lôn kheun Tuhan. Seumbahyang awaknyan keutimbang ngon seumayang gata. Ma pakon meunan kheun Jibril, lôn 40 ribée thon lôn seumayang, awaknyan 2 minét ka lheueh? Li'anna salatahum bi amri. Karena seumayang awaknyan kheun Tuhan ata lôn yue. Allah galak that. Nya, tatem keureuja ata Tuhan yue. Galak that Tuhan. Patéh peurintah. Ha, di karena seumayang nyan ata lôn yue kheun Tuhan. Wa anta sallaita bi ghairi amri. Gata seumayang hana lôn yue kheun Tuhan. Syukur nikmat hana lôn yue kheun Tuhan. Boh ka jeuet kheun Jibril, meunyoe meuhai ata awaknyan, qala Jibril, "Ya Rabbi, ma a'taitahum fi muqabalati ibadatihim." Ha, meunyoe ka leubeh gét nyan, ya Allah, peue kira-kira neujok balasan amal seumbahyang bunoe nyang dua rakaat beurah leubeh gét? Peue neujok balasan awaknyan? Faqala Allah, geukheun lé Tuhan, "A'taituhum jannatal ma'wa." Akan lôn jok keu awaknyan syeuruga Jannatul Ma'wa deungon lewat seumayang nyan. Meunyoe meunan kheun Jibril, fasta'dzana minallah, geulakée idhin lé Jibril bak Allah Taala, an yaraha, keuneuk kalon dia. Ya, pakriban tari, pakriban lagak, pakriban dhin, pakriban nikmat-nikmat dalam syeuruga Jannatul Ma'wa nyan, nyang yum dua boh rakaat inong seumayang. Meujak kalon. Fa'adhinallah, laju geuidhin lé Allah Jibril, ka jeuet keunan. Pat ya Allah? Fa'ata Jibril geupeugah, "Meunyoe gata keuneuk kalon, nyan teureubang keupada pihak nyan," kheun Tuhan. Nyan teureubang laju eunteuk trok keunan. Rupanya geuteureubang ju lé Jibril, geubuka sayeuep ban 600 boh sayeuep bunoe. Nyan taboh-taboh sayeuep dari masyriq u maghrib, bandum geubuka sayeuep geuteureubang. Emban geuteureubang, fakullama fataha janahaini, tiep-tiep watée geubuka dua boh sayeuep, qata'a, geulewat peurjalanan jih 3 ribée thon jak. Nah, tiga peuhah sayeuep ata 600, diteureubang rupanya jarak jauh 3 ribée thon jak. Nyoe tiga peuhah sayeuep. Wa kullama dhamma, tiep-tiep watée geukuncop sayeuep. Qata'a misla dzalik. Rupanya geukoh cit jarak jauh jih lagée ata bunoe cit. Geupeuhah sayeuep tiga peuhah 3 ribée thon jak, geukhôb sayeuep nyan ukoran jarak jauh 3 ribée thon jak. Fatara ala hadza salasa mi'ati amin. Maka lalu geuteureubang oleh malaikat Jibril ateueh ini 300 thon. Nyang peuhah sayeuep meunan bagaih 300 thon geuteureubang-teureubang laju. Fa'ajaza, lalu leumoh oleh Jibril. Ha'iek teureubang lé, gohlom trok keunan. Ka leumoh. Amban geuleumoh, wa nazala fi dhilli syajaratin. Amban geuleumoh geutron, geupiôh lam reului sibak bak kayée. Wa sajada lillah, geusujut keu Allah Taala. Ha'iek trok, wat 300 thon gohlom trok, nyan dum ceupat. Ha, geusujut bak Allah, lalu dalam sujut geukheun, "Ilahi, hal balaghtu nisfaha?" Ya Allah, na trok lôn teureubang keu sikhan rot? Ka 300 thôn na trok sikhan ka? أو ثلثها, ataupun mantong seupeureulhée? أو ربعها, ataupun mantong seupeureupeuet, ya Allah. Hana nampak binéh rupanya. Hana tuho takat lé Jibril, peue ka sikhan, peue ka seupeureulhée, peue seupeureupeuet. Lalu geukheun lé Tuhan, "Hai Jibril, لو طرت 300000 عام, kalaulah gata teureubang, hai Jibril, 300.000 thôn teuk." Bunoe 300 thôn. 300.000 thôn teuk. "ولو أعطيتك, walaupun lôn bri keu gata teunaga lagée ata bunoe sigoe teuk." Geutamah teunaga lagée ata bunoe lom. "وأجنحة مثل أجنحتك," geutamah sayeuep lom lagée ata bunoe. Bunoe 600, tamah 600, jeuet 1.200 boh sayeuep. Lôn tamah lom, kheun Tuhan. Lalu gata teureubang. Ka gata teureubang deungon kuasa lagée nyan, miseue nyang ka gata teureubang bunoe. Bunoe ka 300 thôn ka teureubang. Lagée nyan lom. "لا تصل إلى عشر من الأعشار." Gohlom trok, hai Jibril, seupeurseupuluh. Ah, tabagi keu 10 bunoe, gohlom trok seupeurseupuluh, hai Jibril. Bak teumpat ما أعطيته, barang nyang lôn bri nyan keu umat Muhammad. Itulah Jannatul Ma'wa. Meugeuteureubang lé Jibril, meujak kalon, hana teumeung trok. Nyan dum geujok teunaga lé Allah. Ha, kiban geujok deungon yum dua boh rakaat bak seumbahyang geutanyoe, walaupun dalam keuadaan lalée-lalée. Apalagi seumbahyang göt that sampoereuna, göt that khusyuk, rupanya tahe malaikat Jibril geujok keuleubihan ibadat keu geutanyoe. Maka kareuna nyoe kheueh, deungon tateupeue keuleubihan-keuleubihan meunan, leubeh-leubeh bak buleuen Ramadhan. Keumudian keuleubihan tarawih keu malam nyoe, malam nyang keu-14 Ramadhan. Singoh uroe kiamat geuék saksi lé malaikat geutanyoe ka taseumbahyang tarawih. Teuma ureuëng ka geuék saksi nyan, فلا يحاسبه الله يوم القيامة, hana lé geuhisab teungoh lé Allah bak uroe kiamat. Di meudum takalon dua boh rakaat bunoe, malaikat Jibril bék keu meujak tamong, meugeuceungeuk hana trok. Keumudian malam teungoh malam 15, ha, ureuëng nyang tarawih malam 15, يصلي عليه الملائكة, geumeuseulaweuet, geulakée amphon. Ha, geulakée amphon ateueh ureuëng seumayang nyan lé malaikat, ureuëng seumayang malam 15, dan lé malaikat nyang mé aras, dan lé malaikat nyang mé kursi. Ha, malaikat mé aras, malaikat mé kursi, malaikat nyang teuhoreumat, teuhoreumat that. Malaikat mukarrabin pun. Nyan, ureuëng nyan teungoh. Malaikat nyan teungoh geumeuseulaweuet keu geutanyoe, ureuëng seumayang tarawih malam 15. Rupanya mungkin dakhi, mungkin brat geutanyoe dalam keuleubihan geujok lé Allah. Meunan cit geutanyoe mungkin dakhi, mungkin leumoh. Ya, bak ibadat. Ha, mungkin le ibadat geutanyoe, mungkin leumoh. Ha, geujok lé Allah mungkin leubeh nyoe, jeuet meutamah seumangat geutanyoe dalam ibadat keu Allah, talakée beugeubri keu pahala lagée bunoe Jannatul Ma'wa, nyang h'an ék trok malaikat Jibril meujak kalon. Keumudian seudeukah teungoh malam baroe, malam 13 Ramadhan, beurjumlah 2.613.000. 2.613.000. آمين يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.